Wel, dynnargh dhe'n diwettha towlen an vledhen. Tan bras a losk koffiji hag alusen yn Porthia. Gwiasva nowydh yma dhe Skeul an Tavas. Ragdres yw lonchys dhe guntel ilow a Gernow. Wel, ni a dhalleth gans nowodhow drog an mis ma. Yn Porthia yth esa tan bras neb a dhistruas koffiji ha Lu Selwyans ena ogas dhe'n porth, ha lies argevro res dhe'n alusen a veu distruys ynwedh. Gwren ni kavos moy a'n kedhlow gans Esme Tackley. Dhe nos dy' Gwener an 4a mis Kevardhu, y feu an tanlu, karr klavji, ha kreslu gelwys dhe Borthia. Tan a dhallathas yn bosti ryb an porth, ogas dhe worsav an skath sawya. Res o dhe 12 jynn tan dos dhe'n dre, rag difudhi an flammow. Yth esa distruyans meur, ha'n tan eth dhe'n nessa drehevyans, Lu an Selwyans. Yth esens i ow tevnydhya an drehevyans na dhe witha rohow Nadelik, argevrys gans an gemeneth. Oll anedha a veu leskys. Y hyllir gweles bos damach euthyk, ha gyllys dhe goll yw to an bosti. An tanlu a lever bos an drehevyans re dhiantel lemmyn, ha ny yll den vyth mos a-bervedh ynno. Kaskyrgh re dhallathas dhe gavos rohow nowydh yn le an rohow distruys. Marth bras yma dhe Lu an Selwyans a guvder an gemeneth, ha pubonan owth argevri rohow arta. Esme Tackley, a-barth An Mis. Yma nebes golow orth penn an kowfordh rag Princess Pavilions wosa i dhe dhegea mis Meurth. Konsel an dre Aberfala re brenas an tyller hag y fydh dasigerys nessa bledhen. An lowarthow a veu dasigerys an mis ma awos bos Kernow yn-dann nivel 1. Ober re dhallathas orth an tyller may fydh drehevys milyow a ji nowydh yn ogas dhe Druru. Yma gweythyow a-varr ryb an fordh A39. Hwath yma kaskyrgh bras owth enebi an towl, neb a gomprehend Sportva Kernow. Y fydh an Sodhva Europek a Gernow gwithys wosa Bretmes. Konfirmys a veu gans ledyer Julian German. Talvosogeth an kevambos yw ogas ha kwarter milvil peuns dres dew vledhen. An parti Tori a vynnas hy thewlel dhe-ves. Skeul an Tavas yw lyver dyski Kernowek. Lemmyn yma gwiasva nowydh dhe dhiskwedhes oll an lyver na, ha gwrys yw gans Agan Tavas. Skeul an Tavas yw kors yn traditional Kernowek. Yma hi yn tri level. Mar teffes dyski an kors dien ma, ty a veu project, wel, ty a yll redya oll an treylyans, rag ensampel, Enys Tresor, Dracula, an Bibel Sans hag erel. Yma Ian Jackson orth y usya gans an klass Lulyn, hag ev a wrug pareusi lies asnodhow, lies rag an klass, hag lemmyn yma gwiasva a'n kethsam hanow. Yma edhom dhyn ni gwiasva ow tri oll an asnodhow warbarth yn udn tyller. Yma gwariow byghan rag dallethoryon, hag yma neppyth a'n hanow yn Sowsnek, ny wonn vy pyth yw yn Kernowek, mes drilling down. Hag hemm yw lies omassayans pur sempel may hyll dallethoryon gorra lavarow warbarth. Mars es ta ow tyski yn klass po omdhyski, yth es ta ow kavos daffar a les, rag ensampel, nans yw stap warn ugens, yma owth apperya Gerlyver Keskows, an second draft. Pan vydh klassow, yth yw ystynyans dhe'n ober gwrys yn klass, yth yw praktis pur dha yw. Yma warlinen, heb kost yw, www.skeulantavas.com. Gwra mires ynwedh orth an wiasva Kernewek Lulyn ow longya dhe Lulyn Klass. Yma an treylyans Prisoner Castle an Zenda owth apperya y'n very tor' ma. Ha mis Genver y talleth apperya treylyans A Mell Vyth an Bestes po Animal Farm. Pur dha yw hag yma neb asnodhen nowydh ynwedh dhe dhyski istori a ilow a Gernow. Yma meur a ilow menegys yn wiasva nowydh. Ytho gwren ni kavos moy a gedhlow gans Jerry Sethir. Yma istori hir a venestrouthi yn Kernow. Ha dres an diwettha kansvledhen, yth esa meur a dus ha bagasow ow skrifa, rekordya ha performya tonyow ha kanow. Lemmyn, yma ragdres nowydh orth y guntel. Kate Neale yw ordenores an kovla. An govla ilow yw asnodhen rag gweres pubonan usi ow tyski a-dro dhe ilow Kernow hag ilow yn Kernow. Ragdres gans Merv Davey, Garry Tregidga ha Tony Mansell ha my yw. An ragdres a dhallathas gans an kuntel dhe'n Cornish Music Guild. Hemm o an fondyans dhe'n govla fisegel yn Kresen Kernow. Ni a wrug erviras bos res dhyn avonsya an govla, rag dyskadoryon, studhyoryon ha hwithroryon, yn hwir rag pubonan. Ytho ni a wrug drehevel an wiasva rag hemma. Ytho, an ragdres a vydh ow tevi dres an bledhynnyow ow tos. Kate a venegas bos Merv Davey rann an ragdres. Ev o esel an bagas selvenek Cam Kernewek. Ev a gewsis genen yn y gever pan dheuth nebes eseli war-barth arta orth Lowender Peran nans yw unn vledhen. Yma kov dhymm rag owth oberi gans ilow. O, nans yw 40 bledhen dell grysav, yn kensa bagas Cam Kernewek. Yth esen ni ow mos dhe Iwerdhon gans Cam Kernewek, rag donsya ena. Dell grysav yw an kensa bagas dons dhe mos dhe Gernow rag Pan Celtic. And yeah, hemm yw pur dha. Ytho, heb mar, y fydh meur a dus yw hwensys dhe usya an govla. Yn Kresen Kernow, hwi a yll gorra meur a lyvrow, dornskrifow, sonskrifow. War an wiasva, hwi a yll gorra erthygel a-dro dhe'n dra ma, hag erthygelyow nowydh ynwedh. Pan ygor Kresen Kernow arta, hwi a yll kavos an traow fisegel ena. Kynth yw Kresen Kernow deges yn-dann alhwedh arta, hwi a yll godriga an wiasva rag hwilas kedhlow a-dro dhe'n bagas, po keur, po person, po le, po ragdres, po skrifa erthygel nowydh a-dro neppyth dha honan. Mar mynnowgh godhvos moy, y hyllir y gavos warlinen, der www.cornishnationalmusicarchive.co.uk. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Bledhen Nowydh Da. Wel, wosa oll an ober y'n gegin dres an seson Nadelik, martesen neppyth moy sempel lemmyn a via da. Ha neppyth dhe wul gans oll an kig yar Gyni gesys wosa Nadelik, martesen. Yma nebes tybyansow dhyworth Pol Hodge. Wortiwedh roast Nadelik, turkey ha 10 losow. Ha'n nessa dydh my a dhyb turkey yn sandwichyow. My a wra dybri meur, dybri garr, dybri brodn, turkey tomm ha turkey yeyn, kig turkey dres an tomm. Turkey yn kowl ha bros, ha turkey fricassee. Turkey yn krampoth ha pie, ha turkey yn pasti. Na, ny vynnav gul turkey yn pasti. Mes my a vynn gul curry kig yar Gyni. So, an devnydhyow yw oyl, onyon, pubren rudh, pubren las, spisyow, chili yn skansennow, jynjyber, kenin, garam masala ha turmeric, avalow kerensa divynys, leth know koko, holan ha puber, ha heb mar an kig. An resayt ma yw mar es avel onan, dew, tri. Onan, an pubrennow, an onyon, gwra fria rag 5 mynysen. Dew, keworr an spisyow. Ha fria a-dro dhe 2 vynysen. Ha tri, an devnydhyow erel. Avalow kerensa, hanter, you know. Kig yar. Puber. Holan. Gwra kegina a-dro dhe 10 mynysen. Gwra servya an curry gans ris ha bara naan. Fatel yw an curry? Fantastic yw. Wel, 2020 o bledhen pur gales. Nyns yw res dhymm leverel na moy es hedna, ni a wor oll ahanan ni. Ha dhe wir, mar uthyk o ha ni a gollas meur a henwyn meurgerys y'n movyans Kernowek. Gwren ni kovhe nebes anedha lemmyn. Vanessa o Bardh Meur an Orsedh, Gwenenen hy hanow bardhek. Hi o Bardh Meur dhyworth 2006 bys dhe 2009. The Worshipful Mayor, ostysi enorys, kesvysi. Lowen ov vy skrifa oll an jydh. Mes ev a ros dhymm an hwedhlow a-dro dhe'n disval. Mes yth esa neb kaletter, nyns eus lies benyn ynno, mes ytho my re skrifas neppyth rag an benenes. Y'n chi, hag an yeth yn teylu, yth esa geryow, esa yn sempel. Ow mamm a leveri, "Don't skoll your toys on the draxel." Yn sur, skoll yw, ni a wor henna, ger Kernowek. Agas yeth ov vy, agas gonisogeth ov vy. An verdh a'm usyas, an nobilta a'm usyas. An dus a'm usyas, an fleghes a'm usyas. Godhesens, ha my a florysyas. Ha kynth esa meur a gudynnow an vledhen ma, 2020, gans Covid-19 ha puptra, lies ragdres re besyas, hag yn mysk anedha yth esa ragdres Tirwedh Pennwydh. Ytho gwren ni klewes moy a-dro dhe'n ober gwrys gans an ragdres na gans Loveday Jenkin. An vledhen o nebes dyffrans ages pyth a brederis vy yn kynsa le, awos yn dalleth a gynyav an vledhen yw passys, my a wrug treghi ow garr, ha wosa henna, yth esa alhwedhans yn-dann naw alhwedh. Ytho, yth esa res dhyn ni treylya taklow lies. Yth esen ni ow kul moy warlinen, ha mires orth an henwyn leow, ha gul kerdhow warlinen, ha dalleth neb Lyver Enep, Tirwedh Pennwydh, ha fylmya nebes rannow byghan. A wrussowgh hwi gweles moy a les y'n ranndir na a-dro dhe pyth esowgh hwi ow kewsel a-dro dhedha? Wel, dell grysav, yma les gans tus ow mos war Lyver Enep, hag i a vynn gul moy, i a vynn mos yn-mes. Yth esa towl dhyn ni dhe ordena nebes kerdhow ha kows. Y hwrussyn ni dalleth Lyver Enep, y hwrussyn ni yn-dann bagas Tirwedh Pennwydh, ha lies den a wrug danvon y kov a-dro Pennwydh, ha taklow hwarvos ena, ha'n gonisogeth, hag an yeth. Wrussyn ni treylya rannow an gwiasva Tirwedh Pennwydh ynwedh, ha nebes a'n kerdhow a-dro diwyethek, ha moy ha moy yth esen ni owth assaya gorra temmyn a Gernewek yn puptra an towlen na. Carn Euny yw neb tyller pur goth yn Kernow West. Mes igerys yw lemmyn gans an dowlen, ha moy es a gerdhes a-dro, hag yma displetyans ena a-dro fatel o an termyn yw passys. Hag yth esa towl dhyn ni dhe wul neb fylm ena gans bagas a fleghes, ha gul nebes taklow kerdhow gans skolyow. Y hwrussyn ni gul kyns neb kerdh yn Kernewek, diwyethek. An ergylgh yw pur hen y'n brys vy. Henn yw omglew avel kolon an ranndir na, kolon a Gernow, ha ni a yll prederi a-dro an hen Geltyon hag an tus kyns henna, ow triga ena, hag owth usya an tir y'ga fordhow koth. Pyth a wruss'ta jy dyski a-dro dhe Bennwydh na wruss'ta jy godhvos kyns? Dha honan, pyth o dhe les dhis yn oll a hemma? Wel, pyth yw da genev, ha my a wrug godhvos nebes kyns, mes a-dro fatel yw usys an henwyn le, ha fatel yll'ta dismygi an kerghynnedh a-dro an le awos an hanow, ytho, ha mars yw henwys Ros neppyth, mars yw ros yn le res, henn yw neppyth gans grug warnodho, ha hal, 'ma dowr ena, ha goon, henn yw igor dhe enevales dhe gerdhes a-dro. Ytho, meur a chons dhe vires orth an mappa ha gweles fatel o an kerghynnedh y'n termyn eus passys. Bledhen pur drist o, awos Craig Weatherhill dhe verwel, an den a-dryv dhe hwithrans oll an henwyn na ha tylleryow. Yeah, bledhen drist o awos mernans Craig Weatherhill. Ev o onan, neb onan, unn den a wrug dalleth an towlen hag yth esen ni ow kul. Hag ev a wrug agan gweres meur gans an hwithrans yn dalleth, hag ynwedh orth an Lyver Enep ynwedh, ev re skrifas meur a-dro leow hag an hendhyskans an leow ha puptra. Ytho koll bras dhe'n dowlen ha dhe Gernow yn hwir. Ytho lemmyn, miryn war-dhelergh orth 2020. Sawys re beu an brassa kowethas neyja orth Ayrborth Kernow, wosa kudynnow bras hag own Flybe dhe fyllel. A pe falladow dhodho, y fedha 75% a'n neyjennow dhe Dewynblustri, ha lies soodh keffrys, yn-dann wodros. Yma an lyver nowydh ow hwithra an istori pur dhe les a'n briweythva ha bewnans Bernard Leach. Godrigoryon yw komendys dhe bub rann a'n tyller. Wolkom dhe'n Gwithti Pellskrifa Porthkornow, gwithti keskomunyansow ollvysel. An vledhen ma yw bledhen meur dhe les omma yn Porthkornow, awos bos 150 bledhen a-ban dheuth an kynsa kabel pellskrifa dhe Borthkornow. Gorthugher da ha dynnargh dhe bubonan dhe'n kesstrif ma, Kan rag Kernow rag 2020. Gas a vos pes da go, kemerel dhe gales, ha gorwedh gensi. War an tu es. An hosa a voro, yw an trafi nu. Homo o trevi, homo o trevi. Bait re dhegemeras meur a bobel a-hys an bys orth y wormel. Ev a fylmyas Bait yn kamera koth, du ha gwynn, yn-dann nerth hwymp dre dhorn. Hag ev ow receva an pewas, ev a ros dhe'n bys dew er a Gernewek. Thank you. Meur ras, as we say in Cornwall. Cheers. Dydh Tregedna yw dydh restrys yn-dann rewlys Tregedna. Res yw dhe bubonan kewsel saw Kernewek. Ytho, otta ni omma yn Egloshalow rag Dydh Tregedna Agan Tavas. Yma tyller lemmyn yn Tewynblustri rag pobel a garsa eva koffi da, gans blas krev a'n bys Keltek ha Kernewek. Ygerys a veu gans Mark Bunny. Virus kurungylgh res eth ha dos pandemik, yn-medh an Restrans Treusvysyk rag Yeghes. Orth an prys a rekordya hemma, ni a wor bos ogas ha 220,000 den gans an klavter a-hys an norvys. Ogas ha 8,000 anedha re verwis lemmyn. Yeah, wel, an kynsa ha'n brassa rag Kernewegoryon yw an Pennseythen Kernewek. An towl o dhe vovya dhe Sen Ostel, hag yth esa lies den ow pareusi rag henna, mes an Kowethas a erviras dhe hedhi an Pennseythen an vledhen ma ha gul an keth tra y'n vledhen a dheu. Ytho soweth, rag an kynsa prys yn bledhynnyow, ny vydh Pennseythen Kernewek an vledhen ma. Y fydh para 20 gwer yowynk ow mos dhe Vasedoni rag an gampyorieth ynter 30ves mis Me ha 7ves mis Metheven. 20 gwarier re beu dewisys dhyworth 12 klub rag gwari y'n para ledys gans Darren Gilbert. Hag yn Truru, tus a omguntellas rag an keskerdh veur. Wel, yth eson ni omma rag kavos kevewi yn enor Sen Peran. Ha marthys da yw gweles oll an baneryow hag ilewydhoryon ha fleghes ow kwevya an baner. Yth yw marthys da, hag yma'n howl ow splanna. Ni a vynn omvetya gans oll agan herens omma ha klappya tamm a Gernewek gans leverel Gool Peran lowen dhe bubonan. Gool Peran lowen! Yeah, pur dhidheurek o an prevyans a restra ha kavos gool bardhonieth warlinen yn unnik yn agan yeth ni. Nyns o glas yn mordyow re na. keskewsel oll warbarth, Christopher Robin a worfennas an ganowas esa ev ow tybri ha leverel yn tibreder: My a welas Holifans hedhyw, a Borghellik. Paramedhek ov vy, hag y'n vledhen eus passys yth esen vy yn Camp Moria, war Enys Lesvos rag peswar mis. Yth esen vy ow ri gweres medhegel dhe'n dus y'n kamp. Hag y'n seythen eus passys my a wrug dehweles rag diw seythen rag gul an keth tra. Bagas a gans faskor a wrug agan kavos. Hag i a dhallathas settya dalghen warnan, agan kerri-tan gans fustow. Negysyow ostya, leisure ha gonisogeth a Gernow a dheuth ha bos moy ha moy prederys dre an ansertaneth a linennow gedya ha kusul am bellhe sosyel an governans. Y hwrussyn ni degemeres neb unn somm arghans dhyworth an governans. Ha gweres yw meur. Mes, ny vynn ev na durya na passya a dermyn hir. My a gar redya lyvrow yn Kernewek. Lies gwydhyow re beu gorrys war linen yn unn leverel "My a gar". My a gar ow lowarth. My a gar dhe wir agan kemeneth. Hag yma piwas kemeneth dhymm ynwedh rag ow blog a-dro an yeth ha'n wonisogeth Gernewek. Pes da yw genev skoodhya Seythen Kows Kernewek, gans an lonchyans agan kevres bywheans Skol Veythrin Kara Kana. Yw gaver gesys, na veu hwath godrys, war'n kerrek yw garow, yma'n aver goth ow kwandra. Toll tardra 2000 meter re beu desinys dhe hwilas moon nowydh moy es 800 meter yn-dann an dor. Yma'n kowethas Strongbow owth usya jynoryon Iwerdhonek dhe dardra kolonennow. I a dheklaryas ha sten ha kober gradh ughel dhe vos kevys hevlena. Yma Strongbow ow kesoberi gans Lithium Kernewek y'n ragdres ma dhe Grofti ha Gonyow Kesunys. Duk yn west astronomer. My yw epskop a dhevis, ha pur lett, meur ras. An diwettha a veu attent Agan Tavas dhe berformya Sylvester ha'n Dhragon. An gwari ma yw rann an gwari merkyl, Bewnans Meriasek, hag a veu dyllys gans Agan Tavas nans yw diw vledhen. Ma'n tus ow rekordya aga versyon an kan ma, ha ynwedh lebmyn a wra metya yn bagasow vyghan yn park po yn lowarth, ha pur lowen ov vy a-dro dhe henna. Dynnargh dhe'n Gorsedh Kernow. Solempnita hedhyw yw nebes anusadow, mes otta ni omma, ha lowen on ni, hag yma'n howl ow splanna. Hevlena an 3a mis Du, Amerikanyon a dhe'n votyansow rag dewis politegoryon rag aga representya y'n termyn a dheu. Deus war, an, deus genev dhe gemeres dhe Lowender Peran. Wel, soweth nyns esa Lowender Peran yn Tewyn Blystra an vledhen ma, drefen Covid-19. Mes, rag an kynsa termyn, yth esa Lowender Peran war linen. Wel, ass o koynt 2020. Pur goynt yn hwir, mes meur a ober re besyas genowgh hwi oll yn tiwysyk. Hag my a garsa leverel keffrys, meur ras agas skoodhyans. Mona, mires orth an dowlen, bos rann an dowlen, oll a hedna. Meur ras dhywgh hwi oll. Ha govenek a'm beus bos nessa bledhen gwell es an vledhen ma. Bledhen nowydh da dhywgh hwi oll.